E ricu japu ita re ni. Au si hura-hara kaimu? Wa kadula pu ATM ke, ma sana pra ademu. Irae. Kalembo ade, ATM nggomi wa'ura made, Hama ari. Alae, babai. Karena mori ke dua mbua, Hamae. Mori nawa labo mori awa. Mai paresa pu mori sara'a ra ke. Paresa lalo pa kesem. Ita ke sepe ncau piti, ma sajari mpa hela na. Pai ka kabunga piti mada ke sa'e, ka wa'ur lao haji to'i nuntu si. Raka si ba susa ma mai jara ra mada. Ando loa kabunem nahu Hama, nggomi mpo apa ma loa bantu nahu, loa di raho kai ke Hamae. Selain ede tidu wara dou. Hama, au ku taum piti de kadudu re, nahu ma ne'e sepe. Pitim ro ipi kene mpa rotes ita re. Sepe ja ni. Wati wara piti di sepe mu, kone Bank BRI ne ncepa rawi ita re, mada ma lao wa'u. Ongkos, mada weli. Ne'e weli au Hama? Weli sako-sako. Sako-sako. Iyo ni sako-sako, pala tabai wa'u sato'i. Caru pala amba ita ke. Caru ni, ore markani na. Caru poda, rasanya mantap. Cou ma ndawi sako-sako ke? Wei nahu ma ndawi re ni. Tiwara ra rumpa mada sako-sako ke ma ncewi caru bune sako-sako ita. Loa si ita re amba online rau pu. Caru poda sako-sako ita ke. Caru ke caru, ndawi wali pu. Ndadi sabune welimu? Wara plastik na'e ke wa'ur sadiam nahu. Bola ambae bola. Be ncau ku ra lao ke sako-sako ke, kombi ma tabai lao setan ni. Caru wali sako-sako amba ita re, ti bade ku mpoina. Mai cola to'i pa Hamae, na nggahi kai ba wei ku nahu pede ra. Tabai pa Hamae. Ore ando ka weli rau ke ncola, au ku fou mu mada.